Acting, sakit perutku ini. Acting ko to. Cepakki. Aduh. Acting ini. Bukan acting ini. Mau melahirkan. Dukui, dukui aja. Ih, sakit betulan ini. Cepakki. Tunggu, tunggu, telepon dulu. Cepakki telepon. Aduh. Jangan pegang dulu. Ih, sakit perutku. Iya. Mau dikenal. Halo. Halo. Pak Dukun, di mana ki ini? Hah? Dengan siapa ini? Di mana? Mau melahirkan istriku dong. Cepakki. Iya, sakit sekali mi perutna. Oh, iya, iya. Iya, iya, jangan lama di. Iya, iya. Sabar mako. Iya. Tunggu ma'. OTW, OTW. Kenapa? Mau melahirkan. Waktu saya dilahirkan tidak begini mamaku. Aduh, kita itu juga. Aduh. Tunggu mi. Dibilang jangko terlalu sering melahirkan anu. Sabar, sabar, sabar. Cepakki, aduh. Telepon, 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 eh. Aduh, di mana mi? Barang ini di mana? Assalamualaikum. Salam. Masuk ki. Oh iya, iya. Ngapa ini? Ya, mau melahirkan. Aduh. Sabar, itu ada yang mau. Cepakki. Aduh. Mami kami nikah. Iya, macet sekali, biasa. Kasar tadi kami. Wih, wih. Jadi sekali mami. Oh, iya, begini. Iya, di situ yang bawa anu. Di mana ini dikasih anu? Di situ ya, langsung. Langsung injak lehernya. Aduh, ini aku buka lagi. Aduh. Oh, no, aduh. Aduh. Berapa bulan ini, kan? 8 bulan. Ih, tasambu itu. Aduh, cepakki. Wih, sabar ko we. Aduh, cepakki. Wih, cepa' mi ko, cepa' mi Pak Dukun. Tuh, tai. Apa namanya? Cepakko, cepakko, cepakko. Woi, sabar ko we. Pegang anu lah. Apa? Leherna, leherna. Kenapa leher? Mau mati ya? Anu lah, iya. Sabar. Eh, maunya apa itu? Eh, anu sekarang, nah. Jangan sekarang. Weh, kau ini memang anak. Dia mau lagi mulai untuk kali ini, jadi betul. Gara-gara kita nih. Ih. Aduh. Masa aja sih? Hampir selesai? Tunggu mi. Hampir mi. Kau sih kapan mau dikasih tahu sedikit? Iya. Ya. Sabar ko we. Aduh. Lama nih. Sudah mi, sudah mi. Melahirkan. Alhamdulillah. Anu mi, selamat mi, nah, selamat. Itu anakta ada mi. Ini? Iya. Ih, kenapa langsung besar? Cewek lagi tawwa anakna. Iya, langsung besar. Memang ka mama'na tawwa ditatanggu. We, kenapa tidak mirip sama mamana ini. Anu, kapan ini, di? Perselisihan baru lo tunggu selingkuh sama anu. Cantik, Bu. Aduh, bapakna. Mana mi anakku? Aduh. Ya, anaknya. Ih, besar. Eh, bukan. Tiap anak lagi tidak mau lihat ko, apalagi saya. Jelek mungkin. Jelek ko memang muka kau, Tuh, bapakna pasti ikut ya. Itu. Itu mukana naik 10 kupang kau. Tuh. Cantikna semua anak. Besar kamu deh. Iya, besar. Masih besar deh. Iya. Bisa deh itu deh. Weh, kenapa jelek gitu ya? Mungkin mirip ki. Weh, ini mirip anakku, eh. Tidak. Mirip sekali itu sama kau. Saya kapan? Tidak. Kita ya. Ih, weh, belum pun. Oh. Besar nama di? Mama nih, mama, siapa itu mama? Eh, bapak itu. Mama. Peluk dulu, Kak. Peluk, Kak. Peluk, Kak, ya. Ayo, main-main deh. Ayo mi. Domi ya domi eskado. Mau ah? Bacce dulu. Kenapa, Kak? I mama kayak mukana rampasan. Pake kudunna ini dulu deh. Ih, sebenarnya itu diajarki, pake kudung ko. Awas ko nanti ada i Bacce, baru bilang begitu ko. Biarmi. Kau ya? Iyo, dapat. Ih, deh, mama tu cara pake kudunna deh. Anuna biung-biungi. Iyo, iyo na. Kumisiki poi. Siapa? Ih, i mama. Ih, kenapa bilang begitu ko? Ih, mamanu memang kau kumisiki. Ih, nakke bapakku mama kammaraki juga, eh. Ih, siapa yang lahirkan ko, kah? Bapakku. Ih, deh. Enggak deh, berisikku saya. Ih, sebentar nadengar ko e mama. Biarmi, biar kau yang ada di sini, kucerita begitu ji. Hai, kurang ajar ki sama mama, eh. Biarmi. Ih, dia lahirkan ko. Ih, aurunganna. Ih, mako durhaka sama mama. Ih, deh, Basse, eh. Kenapa mi itu kudunnu, eh? Ih, cantik, eh. Ih, seperti kau i mama cara pake kudung deh. Ih. Ikau ya, eh, bukan dulu sama bapak. Ih, saya baiki kudungku kan cantik, Kak. Kau kayak tongki i mama cara pake kudunnu. Ih, baiki saya itu deh, baiki. Ih, deh, astaga. Ikau ya, kuliah, eh. Jadi kuliah, eh, baiki dulu, eh. Kasih lepaski dulu kacamata, eh. Eh, sudah mako memasak? Sudah ma' di dalam. Weh, apa sih, apa sih, apa sih, deh? Ributna ini semua ini. Anatta. Ini cara pake kudunna, deh. Iya. Anatta, tapi nabilang kayak muka anak mama. Memang. Pake kudung. Ih, cara pake kudunna mama, ih. Mutami mama, toh. Kenapa sih? Ini deh, rapasan tuh ini yang mai. Ih, dari dulu jika sama Jokowi. Astagfirullah. Eh, lihat kita takui. Eh, bagusna cara pakena. Mama, anu ide, deh. Apa itu? Deh. Eh, inta sama mamanu. Sama sakkulu. Ide, Bapak. Sakkulu memang kau. Ih. Ide. Ide itu. Kacina. Ih. Kacina. Ih. Duduk, duduk. Sare restoran nih. Udah. Di mana saya dulu? Anjing kemarin dari tanahnya. Ih, pulang deh. Di situ deh. Yang di sini sakkulu. Bahaya nih, Mama. Di mana ya, Pak? Situ, situ dulu. Bapak saya nabilang. Iya. Bapak saya nabilang tuh. Berbagi dulu, guru, kembali. Berbagi dulu sama mama. Aduh. Nggak ada kematuan tuh, bertanya, dari dulu jina kodi-kodi mama, eh. Iya, iya, maka. Tidak cantik jammi, Mama, dari dulu. Ih, ih. Ih, jeletta mama. Begitu memang itu mamamu, dari dulu. Kita juga, Tetta, kenapa pilihki calon istri begini kah? Iya. Weh, mama itu hari mabuk. Ini anak-anak apa setengah si Parua? Iya. Kerjaan saya, kok. Tapi kalau itu malam, bikin malam, kok. Jadi itu menjelaskan semua. Jadi saya, jadi memang dari dulu. Kenapa disuka, Kak? Kayak kau dulu mau bilang anu, kok. Kenapa ya? Selalu. Eh, jammi dia dengar dia lantang. Iya, mau dengar kita ya, mudah. Kita juga ndak mau jadi dengarki. Kenapa ya? Ndak mauka', ndak mauka' lagi. Mamaku baru keluar. Pindah-pindah situ tuh. Eh, mamamu itu dulu sakkuluki. Iya, Kak. Iya, sakkulu itu memang. Ayahmu dulu kacci. Kalau di Arab, ipang. Las kapang injo. Sakkulu bilang kacci. Sama jitu, Kak, apa, Mama? Eh, sisi no, Pak. Emak nanya apa? Iya, betul, iya. Kenapa ini? Iya, mana tolong, Mama? Iya. Dan dulu dibayar saya tolong. Ih, tahanna injo bapa ero dikatte. Bapak itu tolo-tolo, kenapa suka sama saya? Woi, di mana kacamataku? Di mana? Di mana? Eh, itu, tetai. Oh, tetai, itu tetai. Mana salah pukul itu, jemi tet, ya, anu. Iya, Ayah. Iya. Iya. Tinggal dulu satu deh. Bikinkan dulu kopi dalam kau. Eh, kenapa rasa? Ya, ada nata. Iya, mau susul anakku. Cepat tuh. Ih, itu, weh. Ih. Sini. Mau ke juragan? Hah? Apa mau minum? Susu. Racun mo deh kubikingkangko, mumati semua. Ih. Weh, Cik. Weh, di mana, di mana, weh? Ih. Weh, di mana, weh? Sungkutta, Ayah. Ayo. Jadi, di mana mau kuliah ini? Namanya saya, anu, kuliah, mau menikah. Ih, jamma kodong cepat menikah. Ada mau kujodohkan. Siapa sintau itu? Iya. Siapa? Yang dulu kawin dulu, ya, Cik, dulu. Iya, iya, Cik. Ih, nggak mau, Pak, saya. Kau cantik jako, cepat jako kawin. Ih, kau masih mau kini mati. Masa cantikta deh. Ih. Kau jammaki dulu, Ayah. Ih, ih, ih. Pokoknya kawin, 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 kawin. Ih. Alay ini. Ini. Wih, kelihatan, eh, astaga. Nalihat minjo, iya, Ayah. Ih, ini juga kudungku deh, eh, astaga. Weh, pokoknya itu laki-lakia yang mau kawingiko pengusaha tawas. Ih, gammaraji? Ih, gammaraji. Ih, jammaki panen deh. Ih, di mana? Sudah itu nalea anu. Yes, sih. Dia mau panen. Kamu sih, mau kok? Eh, tau mau pengusaha tawas itu, se-Indonesia. Se-Indonesia. Ih, woi. Ih, tuh, tuh, tuh. Eri ki meme bala kering. Aku bilang. Itu tawas berguna sekali. Mane mamani bikin kopi. Amana kali. Udah. Dari mana kita tahu? Ngapa mini mama, eh? Tali-tali. Ih, naleki dulu-dulu. Habis ki gas ke di dalam. Biar mi, usahata, nasuruh mi bapak. Jadi, pigi cari. Ngapa ini kau? Deh. Punya mana anakmu? Ini, ini, ini. Ih, besar nama, Dik. C S C. Eh, besar nama anakmu. Iya. Deh, deh. Eh, ada anak mau kujodohkan. Ingat itu, Put. Ada anak. Siapa ini, Kak? Eh, saya itu kasih anu dulu, masih melahirkan dulu, eh. Lalu selalu saya genung, tak? Ya, makasih atas dukungannya, dan jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan share. Apa paling? Like. Like. Oh, like. Jangan lupa subscribe dan like. Santai muka kapang.